अरे सरपंच साहब, असी कसी बात कर रिया तम? हम दिन रात एक कर रिया माल ढोर के अवेरना में, और तम कह रिया कि हम दानो पानी कम दे रिया। एक तो 10,000 में तमारे यहाँ काम कर रिया, ऊपर से हमारे पे इल्जाम लगा रिया। यार अरविंद, म्हारे तो या समझ नी आ री, अपने तीनी के सरपंच साहब ने क्यों बुलायो यार? म्हारे तो असो लगे अपने तीनी को कुटी में नाम आ गयो होएगो। चलो, चलो, पूछांगा। अरे सरपंच साहब, राम राम। कई हमारो तीनी को कुटी में नाम आ गयो कई? यार नाना होन, तमारो इना साल तो कुटी में नाम नी आयो यार, पर अगला साल पक्का आ जाएगो। अरे कई यार सरपंच साहब, अगले साल, अगले साल कर करके तमने 3 साल हेट दिया है। ऊपर से अब बारिश आ गई, रोज को पानी पड़ रियो है। इनी बारिश में हमारा घर में पानी भरा रियो, ओको कई? अरे, के दी नी तमार से कि अगला साल तमारो कुटी में नाम आ जाएगो। तमारा घर में पानी पड़ेगो नी, तो असो करो, तम तीनी म्हार से बरसाती का पैसा ले जाजो। अरे सरपंच साहब, तम एक काव की पल्ली का पैसा दे दोगा और रोज की हवा आंधी चले, एक दिन हवा आंधी आएगी, जेमें असी फट जाएगी या, तो फिर तो हमें हमारी जेब से लानी पड़ेगी नी, और हमारे कन पैसा है कहाँ, असी बेरोजगार हम। अरे, तमारी बेरोजगारी तो आज खत्म कर दूंगा मैं, जेका सारे तो बुलायो तमारे मैंने। अरे, कई सरपंच साहब, हमारी तीनी की नौकरी वोकरी लगवा दी कि तमने कई की जगह? अरे, या समझ लो कि लग गई। तमारे लिए मैंने 20-30 लाख रुपए खर्चो करियो है। अरे नी यार, सरपंच साहब कितना सोचे अपना बारा में। तो सरपंच साहब, हमें काम कई करनो पड़ेगो? काम? आओ बताऊं मैं। अब सुनो तम तीनी, तमारे ई भैंस होन अवेरनी है बस। इना पूरा सेटअप जमाना में म्हारा 20-30 लाख रुपए लग गया। अरे बाप रे, 20-30 लाख रुपए लगे हैं इमें? तो ठीक है, भैंस होन तो हम अवेर लांगा, पर तम हमें महीना का कितना पैसा दोगा एक आदमी के? एक आदमी के 5-5 हजार रुपए दे दूंगा, और कई। वाह सरपंच साहब, गांव में हम तीन ही मिल्या है तमें, है नी, जो 5-5 हजार में तमारी भैंस अवेर देंगा। देना होय तो, तमें 15-15 हजार रुपए देना पड़ेगा जदी हम भैंस अवेरांगा तमारी। अरे तमारे करनो कई है यार, इनी भैंसों ने अवेरनी है, दूध निकाल के सांदी मिलानी बस। बस, तमें केना में कई देर नी लगी, करनो कई है। अरे इनको दूध भी निकालनो, सांदी भी मिलानी, चरी भी काट के लानी, कूटी भी करनी, गोबर भी फेंकनो, बहुत सारो काम है। तमें देना होय तो 15,000 दे दो, नी तो रेन दो भले। अच्छा। देखो, 15,000 तो दूंगा नी तमारे, 15,000 में तम महंगा पड़ोगा म्हारे। तमारे लेना हो तो 10,000 रुपया ले लीजो, नी तो गांव में दूसरा छोरा ढूंढ लाऊंगा मैं। अरे अजय भाई, अपने वैसे बारिश में काम धंधो नी मिलो, कर लो हाँ एमे ही। हाँ, कर लो यार। ठीक है सरपंच साहब, कर लांगा 10,000 में ही। हाँ ठीक है, तो आओ हमारा साथ में, तमारा काम बताऊं। तम यहीं रुको, मैं तमें दूध की केन लाके दूं। लो ये केन, अब सांझ हो गई है, 1 घंटा बाद दूध निकाल लीजो। ठीक ठीक सरपंच साहब, हम दूध भी निकाल लांगा, सांदी भी मिला देंगा और डेयरी पे दूध भी दे आएंगा। तम घरे जाओ, पानी को मौसम हो रियो। अरे हाँ यार, पानी को मौसम तो हो रियो यार, तो मैं जाऊं घरे, है ने? हाँ, हाँ। अरे अजय भाई, म्हारे तो इन 10,000 रुपये में घाटो लग रियो यार, गंज भैंस है कि अपने अवेरना में सूझ पड़ जाएगी। अरे तू घबराए मती, मैंने ओको भी आइडिया सोच रखियो, भीतर चलो। हाँ, चलो, चलो। अब हमारी बात ध्यान से सुनो, अपन, हाँ, दूध तो सभी भैंस को लगाएंगा नी, हाँ। उनमें से एक एक भैंस को दो टाइम दूध मार देंगा। कई, दूध मार देंगा? अरे अजय भाई, थोड़ी धीरे बोलो यार, इन दीवाल होन का भी कान रहे। अरे यहाँ कां दीवाल है, तो उनका कान होएगा? अरे अजय भाई, दीवाल नी है तो कई हो गो, ये भैंस होन तो सुन री है, देखो इनके। अरे या भी सुन रही अपनी बात, देख लो या। अरे सुन रही तो कई हो गो, ये कहाँ बोल पाएगी सरपंच साहब से, ई तो ओए, ओए, ओए करेगी भाई। पर अजय भाई, अगर अपन पकड़ा गा तो फिर कई होगो? अरे ढोर, अपना तीनी में से उनसे कोई केगो ही नी तो मालूम कैसे पड़ेगी? ऐसे भी यहाँ कुआ पे कौन आए अपना तीनी का अलावा? चलो दूध निकालांगा। चलो। अरे अब तो अपना मजे ही मजा है। देखा, दो ही टाइम को दूध अपना कित्तो निकले, एक बाल्टी दूध, और कितना पैसा को बने। हाँ, हाँ। चलो अपन फटाफट सरपंच साहब को दूध दे आए मुकेश दा की डेयरी पे। हाँ, चलो। आराम से। आराम से। लो रे, दे आयो दूध मैं। और रमेश दा से पैसा की बात करया मैं। पैसा की बात करया? तू या तो बता, फैट कितना आया? अरे, तम फैट की छोड़ो, वो नैनी अपने 250 रुपये बाल्टी की बात कर लिए। ये लो पैसा। अच्छा, 250 रुपया बाल्टी में खुट गई? मतलब, एक टाइम को 250, दो टाइम को 500 रुपया। अरे, अगर 30 दिन का जोड़ांगा तो 15,000 रुपया। मतलब, 5 थारा, 5 मारा और 5 थारा। बात बराबर वहीं की वहीं आ गई है। 15-15 हजार रुपया आ गया तीनी के। हाँ यार, वो बात तो सही है, पर यह बात कोई को मालूम नहीं पड़े। नहीं तो सरपंच साहब कई मालूम अपने के लिए कई करेगा। कई करेगा? अरे, सरपंच साहब के मालूम पड़ेगी जद तो, उनसे केगो ही कौन। चलो, फटाफट सांदी मिलाए, अपन तो घर चलांगा फिर। चलो, चलो, चलो। अरे सरपंच साहब, वो समझ में नहीं आ रियो, तुम्हारी भैंसों को 8-10 दिन से दूध कम क्यों आ रियो यार डेयरी पे? अरे, असो हो ही नहीं सके यार। अरे, असो हो रहे, पहला सही साट आ रियो थो, अबे कम आ रियो। मारे तो असो लगे, ई छोरा होन ई दानो पानी कम दे रहे, जेसे दूध कम आ रियो यार। चलो, चल के देखां। अरे सुनो रे, इनांग आओ तो। हाँ सरपंच साहब, तम तो असा पानी पड़ता में आ गया, कई हो गयो? यार भैया होन, मैंने जस्से तमारे रख्या, ये डेयरी वाला भैया कह रहे तमारो दूध कम आ रह्यो, असो तो नी तम भैंसों ने दानो पानी कम दे रिया यार? अरे सरपंच साहब, असी कसी बात कर रिया तम? हम दिन रात एक कर रिया माल ढोर के अवेरना में, और तम कह रिया कि हम दानो पानी कम दे रिया। एक तो 10,000 में तमारे यहाँ काम कर रिया, ऊपर से हमारे पे इल्जाम लगा रिया। अरे, म्हारो केने को मतलब ऊ नी थो यार, असो तो नी कहीं कि भैंस वैंस बीमार है यार, चलो तो। यार, फिर बात कई है यार, भैंस होन कम दूध क्यों दे री? अरे सरपंच साहब, अरे इके तमारा कन जाके कैमरा लग्या, इमें चेक कर लो, हो सके तमारी एक आध भैंस बीमार हो, दानो पानी नी खाती हो ढंग से, सूझ पड़ जाएगी कां की कई है। अरे हाँ यार, या बात सही की तमने यार। यार, एक कैमरो तो मैंने यहाँ लगायो। अरे हाँ यार, मैंने है नी कैमरा जगह जगह लगवा रख्या है, ओमें देख लूँ नी कई चल रियो। अरे बाप, किसी यहाँ जगह जगह कैमरा लग्या, अपने तो मालूम ही नी थी। हाँ यार। ले अरविंद, अरे ओमें मत डाले, ये डालने का लिए थोड़ी दी मैंने। या तू जा डेयरी पे दे आ। और सुन, रमेश दा की डेयरी पे दीजे, क्योंकि सरपंच साहब को जाए मुकेश दा की डेयरी पे, और वो पूछे दूध कहाँ से लायो, तो असी कह दीजे कि मैं घरे एक भैंस राखूं है। हाँ। जा, जल्दी जा। जाऊँ मैं। कोई नी देखे, देख तो तू जाए। लो, उठाओ अपने के। अरे कई चमको है, तभी तो कहूँ कि म्हारो दूध डेयरी पे कम क्यों जा रियो है, क्योंकि वो दूध का पैसा तो तम खा रिया है। अब सुन लो, तमारो इनी कुटी में से नाम भी कैंसिल और गरीबी रेखा में से नाम भी कटवा दूंगा तमारो। अरे सरपंच साहब, कुटी कैंसिल कर दी, वहां तक तो ठीक है, पर गरीबी रेखा से हमारो नाम क्यों कटवा रिया? हमें गहूँ चावल मिले, वही भी नहीं मिलेगा, फिर हम भूखा मर जाएंगा। कई, भूखा मर जाएगा? अरे भैया होन, तम तो म्हारा दूध का पैसा खा के अमीर बन गया नी। अरे भागो यहाँ से। अरे बाप रे, बुरो काम को बुरो नतीजो। अरे चलो।